Bae-bae sa. Itu ada parampuang, sendiri saya parampuang. Halo. Bagaimana keadaan kalian semua? Bae-bae. Alhamdulillah, alhamdulillah. Iyo. Bapa di mana ka? Jauh e, dari Buru Selatan masuk, dari Ini sapa? Yang baju merah itu terkenal. Arlen. Arlen itu, Arlen baju merah. Oh, Arlen. Sio. Aduh. Dong kabar semua bagaimana nih? Ya, bae-bae. Nurul Fijra di mana? Bae-bae. Alhamdulillah, alhamdulillah. Arlen, kabar bagaimana nih? Alhamdulillah, baik. Iyo. Posisi di mana? Sudah gitu. Jika belum suara dengar. Ih, katong ampa orang nih. Iyo. Itu yang lain kali ada sibuk. Yang lain masih sibuk sama istri, suami, anak-anak. Su menikah semuanya itu. Dengar sini. Arlen, anak buah su barapa orang? Kayaknya jaringan ini ka? Iyo, jaringan seng bagus di Namrole. Iya, Namrole kang. Iya, Namrole kang. Iya, Arlen Namrole. Fijra di mana ini? Oke, boleh. Fijra di mana? Iyo, iyo. Iyo, beta undang di grup ada Wahda dong, dong seng masuk e, dong sibuk apa e? Dong masih sibuk itu. Iyo, waktu di Lombok to, sibuk ini. Iyo, iyo. Beso sabantar, ada yang su maso. Penting katong su coba ini to, nanti katong biking info di grup saja supaya biar rame. Ini kan tiba-tiba to, mendadak ini. Nah, terus kapan katong mo bakumpul dolo ka? Jang tetap bagini, sekali tu biking acara ka apa ka? Ada corona. Su barapa tahun ni? Ada ada corona. Corona tu, corona sudah pa orang yang besar. Katong tolong, nyala. Arlen seng ada suara-suara. Iyo, ini baru jaringan maso lai. Nanti le. Jaringan di Namlea kapa? Eh, Namrole. Oh, Arlen di Namrole. Iyo. Namrole sabla mana? Di desa Elfule. Elfule. Oke, mantap. Katong bolong vaksin. Kamu su vaksin ka balom? Kalo Aren sudah, dia di puskesmas, dia tenaga kesehatan. Memang jelas, memang jelas. Iyo, dia mo vaksin katong, kasi biking katong alumni jua pare vaksin gratis jua. Mantap. Sapa yang vaksin? Kamu yang vaksin. Katong bolom vaksin e. Oh ya, Yani di WA, ada komen apa di WA tuh? Ini ada komen Ibu Nur saja. Iyo, iyo. Beta sampe sini dolo e, nanti baru lanjut e. Sekarang di mana nih? Tamang, dadah. Sekarang di mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Aduh, Arlen, tinggal katong dua nih. Tadi sapa itu ya? Eh, kenapa? Sapa tadi tu ka baju biru itu? Kanal lai. Rauli, Diwara. Nah, ini dia maso ulang lai. Astagfirullah. Rusli, uang lampu, tambah gaga e. Iya, tambah gaga. Ana Mardika. Bagitu ka? Jang mara e. Lama e, seng liat e. Iya. Aren di mana? Beta di Buru Selatan. Di mana? Namlea? Namrole, Namrole blakang. Oh, Namrole. Namrole. Ngampung e, dia muka kaya, oh iyo, iyo, sudah, sudah. Masih muda ta? Masih muda ka seng? Tambah gaga e. Angkat, memang angkat. Oh, bagitu e? Samua, samua. Yang lain seng maso ini ka? Iyo. Nah, ini Nana, ini sapa e? Nana, Nana. Nana sapa ini? Nana sapa ini? Seng tau lai. Aduh. Bukan orang Liang. Jelas, jelas. Bagitu. Daripada katong ya WA saja, seng dapa lia raut wajah. Nah, itu sudah. Kemarin, itu sudah. Katong hanya lia status, berhasil kalah. Lalu ini, apa ada gabung nih? Ini ada Arlen, ada Rauli. Eh, dia kaluar lai. Mangala Rusli. Jaringan ilang ka e? Iyo, beta, iyo, beta. Jaringan inda ilang kapa? Iyo, di Liang ilang jaringan ini. Aduh. Ih, Arlen lai. Arlen su ilang lai. Jaringan ilang-ilang. Ah, ini Nana masuk lai. Nana masuk ni. Nana masuk ni. Iyo, bagemana? Jaringan ka? Ah, Arlen masuk lai. Itu akang sudah, jaringan paleng parah. Itu akang sudah, jaringan paleng parah. Iyo, berarti katong atur agenda boleh ni, supaya persiapan. Lalu apa kabar ini? Bae-bae saja, beta baru lia orang Liang e. Opan mana Opan? Yang lain seng gabung ka? Iyo, katong tu yang orang jauh-jauh ni yang bagus ini. Yang lain tunggu malam minggu. Iyo. Malam minggu itu kan, dong bilang malam panjang, jadi malam minggu. Arlen di mana ini, Arlen? Arlen masih di mana ini? Arlen masih di mana ini? Di Bandung, di Bandung. Beta ada sama-sama Abang Rusli tu. Di asrama. Mantap e. Yang lain mana ni? Yang lain mana ni? Iyo, Ernita balong maso, asal dong komen, like di ini, ditunggu. Ruli, apa kabar? Ruli, apa kabar? Yo, yo. Ruli tambah gaga tu na, Ruli tambah gaga tu na. Iyo. Jang lupa beli. Abang Ecal seng tua-tua, memang 05 ini awet muda. Iyo, 2005. Kalo dong sudah di pasar baru saja. Ruli ana su barapa? Ruli ana su barapa? Ruli ana su barapa? Dua. Dua. Dia ana lima. Parampuang satu, dua. Satu, dua. Parampuang, bini dua. Tiga. Bini. Sadis. Sakarang katong su bakudapa, su seng tanya yang laeng lai e. Tanya. Itu sudah. Habis mo tanya apa? Habis mo tanya apa? Iyo. Tanya bagitu-bagitu sa. Tanya bagitu-bagitu sa. Ana barapa? Iya. Yang lain, yang lain, yang lain. Mau tanya apa? Yang lain di grup. Yang masuk ka Budi. Budi mana Budi? Ada, Budi mana Budi? Ada mogok kapa, seng bawa oto? Ada BBM ada lain. Yang lain gabung dolo kang. Iyo, beta su bilang di grup itu cuma apa? Undang dolo ka, undang dolo ka, undang dolo. Kumpul deng keluarga. Dong bilang, "Aduh." Beta pung adi Wahda, beta pung adi Wahda. Iyo, Wahdani. Kanapa yang lain seng mau gabung ni? Iya, dong malu-malu kucing ka apa? Beta adi Wahda mana, beta adi Wahda mana, Wahda. Adi bongso, adi bongso. Biar rame to. Rusli, se kacil mana, gabung. Rusli, se kacil mana, Rusli? Rusli kacil mana? Rusli kacil mana? Hah? Hah? Kacil mana kacil? Kacil mana kacil? Beta kacil ni, dua orang. Beta kacil ni, dua orang ni. Wes, jelas. Wih, su basar, wih, su basar memang ni. Ayah jelas, ayah. Ayah jelas, ayah. Kacil dua orang cewek, kacil dua orang cewek. Weh, dua orang cewek, weh. Iyo, iyo, iyo. Jaga, jaga, jaga. Cari cowok lain jua, cari cowok lain jua. Jaga to, jaga to. Iyo. Lalu alamat masih yang sama di Wara ka? Masih itu. Masih, masih. Di Wara. Di Wara, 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 Warkam, Warkam. Berarti su jadi kota kapa? Berarti su jadi kota kapa? Su rame itu, su rame itu. Wes, su paleng rame di dong, wifi saja paleng banya. Makanya internet bebas tu. Iya, weh. Ada pasang wifi, ada pasang wifi. Ada jual voucher-voucher, ada jual voucher-voucher. Voucher. Memang e, memang e. Iya. Di Liang jaringan seng bagus e. Yang lain dong kawaja maso e. Di Liang jaringan bagemana di Liang ini? Tawakan dong kawaja maso, dong kawaja maso, ana-ana dong ini. Ada kasi tidor ana jam 9, oh iya, batul jam 9, ada kasi tidor ana-ana. Katong yang di Buru Selatan yang jauh-jauh sa katong jaringan bagus. Iyo e, Buru Selatan lancar e. Iyo e. Naken jaringan ilang-ilang di Liang e. Iyo e. Iyo e. Beta mau yang Wahda la ini. Aduh. Oh, Liang lampu mati. Oh, ilang lai. Iyo. Rauli ilang. Iyo e. Se memang jaringan Telkomsel orang skarang banya pake to, apalagi jam-jam bagini, jam sibuk ini. Aduh, Liang. Jaringan bagemana tu di Liang e? Ical, apa kabar? Apa kabar? Alhamdulillah, bae-bae saja. Katong bakulia di Facebook saja. Makin sukses saja. Ah, sama-sama. Beta lia bajalan tarus. Sudah. Sudah. Brasil kamarin bagemana kalah, sampe beta lia ada yang manangis-manangis, beta lia status, beta mo tatawa-tatawa saja. Beta bilang, "Memang ini jelas." Paitua deng maitua, nama fans tu fans saja. Iyo, bisa. Paitua deng maitua fans beda-beda, jadi sampe ancam-ancam. Itu sudah, itu sudah. Aduh, sadap. Beta lia Uli. Yang lain mana ni? Yang lain mana ni? Ernita ada kasi tidor kacil, jadi kacil ada baribut, jam-jam 9 ini memang. Itu bukan kasi tidor kacil, itu bukan kasi tidor kacil, kasi tidor kacil pung bapa ka apa? Bisa jadi. Iyo, dong ada kasi tidor kacil bapa itu. Aduh. Uli mana ni, Uli, Uli? Eh, Uli mana ni, Uli, Uli? Uli tu. Dia siaran langsung Facebook boleh. Handayani mana tinggal, Handayani mana tinggal par dong bakomen saja. Iyo, dong komen. Insya Allah laeng waktu, teman-teman lagi kumpul keluarga e. Adoo. Dong kan ibu-ibu to, ibu-ibu Bhayangkara ka, ibu Persit ka ini to, jadi maklum. Sudah lai. Sudah lai. Biking bagemana? Biking bagemana? Kalo katong hanya ibu rumah, kalo katong hanya ibu rumahan ni, jadi memang tetap katong harus live sudah. Kalo dong kan sibuk to. Seng, samua ibu rumahan. Dong ada eksis itu. Lalu, Arlen balong pernah ka Liang lai? Balong pernah pulang ka Liang? Mari katong makan, makan, mari katong makan, makan, makang. Makang, makang, makang. Sapa? Sapa? Tapi beta pigi di Liang su lupa kamong pung ruma-ruma e. Oh, dia baru bale. Oh, dia baru bale. Oh, baru bale. Beta barapa kali pigi di Liang, beta su seng tau kamong pung alamat rumah lai, seng tau, su bingung. Barang pi terakhir di, iyo, di Alwan kaweng mo. Di Alwan beta tidor itu, di Naken, di Naken kaweng. La beta tidor di ale rumah tu. Beta rumah skarang di, kalo pernah pigi di jalan baru pengungsian, pas nae-nae tanjakan tu, nae beta rumah situ sabla kanang. Barang jalan baru pengungsian yang mana lai? Ada rumah baru lai barang? Rumah baru su ada. Maksudnya, pengungsian di mana? Di Liang su ada lai? Iyo. Sabala mana? Memang, memang. Katong seng pernah pi di Liang ni, biar katong di Ambon lai. Yo to, pengungsian gempa tu. Oh, beta belum pernah sampe di atas-atas itu. Makanya, kalo maeng ka Liang tu, koleng-koleng lai. Iyo. Tapi katong pung skola tamba maju e. Iyo. Ya bagitulah. Baru su ganti nama. Kepala sekolah Pak sapa skarang ka? Skarang kan MAN Ambon saja. Kepala sekolah Pak sapa skarang ka? Ah, yang gamu-gamu dolo kepala sekolah SD, SD MIN 1. Iyo, Iyo, MIN 1. MAN 1 to. MAN 1 to. Iyo, MAN 1. MAN 1 Ambon ka bagaimana? MAN Ambon, MAN 1 Ambon ka bagaimana? Iyo, tanya Ernita dong boleh, dong yang mengajar di situ. Ih, Arlen kaluar lai. Adoh, ini, sapa? Itu sudah. Hamin, sudah. Hamin mo maso bilang. Tapi kaya beta seng pernah lia Ernita pung muka di skola e. Iyo, mangkali dia sibuk yang laeng ka. Barang enakan jaga pi skola lai. Ini Arlen kanapa dia kaluar ni, Ical? Dia pung jaringan itu. Dia pung jaringan itu. Itu sudah, coba kalo dong samua gabung. Fatma, Fatma, Fatma. Halo, Fat. Halo, assalamualaikum. Waalaikum, mama e. Pipi ka apa itu? Wih, kacil itu. Mama, bapa deng ana, mama, mama jelas. Halo. Halo. Halo, apa kabar, Ade? Memang jelas. Ini ada. Fat, sekarang di mana? Di Batu Merah, di Batu Merah ka, di paitua pung kampong? Di Papua. Di Papua. Iya. Iya. Di Merauke. Mace-mace to. Mace-mace to. Mace-mace. Mace-mace. Memang, memang, memang jelas, jelas. Iyo, jelas. Kabar Papua aman? Kaluar. Ya? Arlen, Arlen baru kaluar. Rauli lai. Seng tau dong ini. Wah, terlambat e, terlambat e. Iya. Mantap. Semua sehat ka? Semua sehat ka? Bagaimana Papua, sehat? Alhamdulillah. Sana aman? Sehat ni, sampe su lebe daripada sehat. Iya, seng ada yang maso ya. Dong balom su lebe daripada sehat. Oh, iyo, iyo, dong balom, iyo. Ah, Arlen maso lai. Arlen. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Fat pung jaringan kaya kurang bagus, kaya sama jua deng di Liang sudah ni. Halo, Fat. Halo, Fat. Apa kabar? Apa kabar? Ih, jaringan seng bagus, ilang-ilang. Apa kabar, Ibu Fat? Ah, itu Ibu Fat. Baik. Om Arlen, Om Arlen. Mana ade bayi tu? Mana ade bayi tu? Ya, ya. Iya, ade bayi mana? Ada bobo, ada bobo, ada bobo. Beta jaringan paling tar bae, akang ilang-ilang tarus to. Iya. Itu Ustad ada. Iko-iko sa, iko-iko sa. Iyo, dia seng jadi masuk. Itu kan tinggal diklik saja linknya itu. Ustad makin sukses. Ustad jelas, ceramah khotbah Jumat, seng tau tadi khotbah Jumat di mana ni? Tanya dia boleh. Kenapa, Ustad? Kenapa, Ustad? Nanti akang jadi. Umi lai, Umi lai seng jadi. Umi lai, ih, bagemana? Tadi gampang saja to, sampe tadi. Padahal tinggal klik-klik saja. Padahal tinggal klik-klik saja. Iyo. Tinggal klik-klik saja mo. Itu kasi tinggal klik-klik saja mo. Ini Bapa Ustad tindis mata, Bapa Ustad tindis mata, wih. Jagoan. Halo. Jagoan, jagoan, awas. Ayo, ayo. Iya. Pat, su barapa kilo tu? Pat, su barapa kilo tu? Tambah gemuk saja, tambah gemuk saja. Tambah gendut, tambah gendut. Iyo. Tapi bagus to. Subur, subur, subur. Lalu Ical ose masih tinggal di rumah yang lama jua? Lalu Ical ose masih tinggal di rumah yang lama jua ka? Seng, beta di Silale ka di mana to? Su di Soabali. Ose su Soabali sa? Ose su Soabali sa? Iyo, Soabali, depan SPBU. Arlen tau tu, katong baku dapa di muka Soabali ni. Oh, depan SPBU. Oh, depan SPBU. Orang jauh. Iyo, di pinggir dokter Sopian sini. Oh, iya. Oh, iya. Wih, wih, bombat lai. Halo, ganteng. Halo, ganteng. Memang, memang, memang. Di mana? Pake merah-merah. Sini paleng paksa, sini paleng paksa. Bapa Ical, saya seng pake baju merah. Saya seng pake baju merah. Iya. Apa baju merah? Iyo, kamong merah samua memang, kamong kompak e. Katong samua merah. Iyo, jelas. Memang, memang, memang. Kamong ada merah-merah ni, memang jelas. Mo tabakar malam ini, mo tabakar malam ini, mo tabakar. Iyo. Pokoknya kan kalo katong Zoom jam bagini kan jam istirahat enak to, daripada siang-siang. Kan katong samua sibuk ini siang, kalo malam ya sambil deng keluarga, mo makang, mo apa, terserah to. Tapi saparu jua ada masih mo kasi tidor bapa dolo ni, pusing. Iyo to. Aduh. Pas bagitu dia katawa. Pas bagitu dia katawa. Ernita, Ernita kasi. Tambah sukses saja. Tambah sukses saja. Harmin seng bisa masuk e, Ustad seng bisa masuk. Arlen itu pasrah model apa itu, Arlen? Ya. Dia manganto. Dia su manganto itu. Pasrah model apa itu? Pasrah model apa itu? Dia jaga ana kacil to, jadi dia bagadang ini, dong sip-sip, dia tidor duluan, nanti baru sip lai. Jaga kacil mama, jaga kacil mama. Aduh, Umi, Umi masuk, Umi, Umi masuk. Silakan, selamat datang, Umi. Umi masuk. Aduh, dia pung jaringan. Start kamera, Umi, start kamera. Jaringan SBB pare. Weh, Umi, mantap. Hai. Rame, Umi, apa kabar? Bagaimana, Arlen? Bagaimana, Arlen? Makin imut saja, Umi makin imut saja, Umi makin imut, Umi makin imut. Imut memang, sadis. Tapi katong balom dapa undangan par joget ni. Oga? Dong biking. Itu sudah. Mantap e. Dong biking par Ustad. Ustad itu dia balom jadi, dia pung balom jadi itu. Iyo. Nakin mana Nakin? Nakin mana Nakin? Nakin mati. Iya. Paleng jahat e, dia ada makang itu. Nakin, Nakin, Nakin. Umi jaringan ilang. Umi ilang lagi. Umi jaringan talapas. Umi jaringan talapas. Iya. SBB jaringan seng bagus lai ni. Wes, lumayan e, dari Papua, SBB, Liang, Ambon. Sapa ini dong mana? Harmin. Sapa? La Harmin ka? Sapa? La Harmin ka? Sapa? Harmin, Harmin. Dia mo maso seng jadi. Mantap, Arlen. Woi, kacil itu barapa bulan? 3. Oh, dia mau. Mantap. Laki-laki ka parampuang itu? Ganteng itu. Oke, mantap. Halo, Ade. Aduh, Umi. Halo, Ade. Wanana pung ponakan cantik. Ini cewek ni. Ini cowok cewek ni? Oh, ini apa? Cewek, cewek lai? Maya. Maya. Weh, mantap e. Cewek itu, cewek itu. Memang strike, memang strike. Suara bagaimana ni, Ical? Suara bagaimana ni, Ical? Jaringan kapa? Jaringan. Iya kan, tapi, iya kan, tapi. Iyo, seng bagus. Makanya katong ke depan rencana katong su pake headset ka to, atau pake speaker basar, speaker tape lagu basar to. Seng, satu kampung dengan, satu kampung dengan. Jaringan ilang lai. Arlen dia su kaluar, dia su kaluar. Oh, jaringan kapa? Atau dapa panggel dari maitua kapa? Kacil mo minta minum susu. Aduh, yang laeng balom gabung ini, seng jadi, seng jadi ni. Jadi katong uji coba to, ke depan katong bisa ator waktu, samua pung jam seng sibuk, baru katong agenda. Ya, bagaimana, Pat? Iyo. Bagaimana? Bagaimana? Nanti katong agenda akang, Zoom-Zoom bagini to. Biar agenda ke depan. Pake apa, Zoom-Zoom. Tapi ini bagus lah, tapi ini bagus lah. Karena kalo katong seng ada waktu, nah, model bagini ni, yang katong reuni ni. Iyo, kalo siang kan sibuk samua. Siang pasti sibuk. Iyo to? Pasti Ibu Fat sibuk, Ibu, samua sibuk ini. Iyo. Aduh. Abis, kalo katong chat-chat saja, Naken seng pernah maso tulis. Makanya dengan bagini pasti dia langsung maso, beta kaget lai. Beta kira seng ada di grup, padahal ada e. Jaringan seng bagus. Aduh. Bagaimana, suara jelas? Naken? Suara jelas? Jadi bagaimana? Katong agenda akang kapan ini? Heni maso, Heni, Heni, Heni. Ibu Heni. Halo. Halo. Mantap, Umi masuk lai, Umi masuk. Waalaikumsalam. Weh, asli, asli memang. Apa kabar? Baru kelihatan ini. Alhamdulillah. Iyo, mantap e. Jelas, jelas. Umi ini, Umi. Adoh, Umi ilang-ilang e. Adoh. Halo, ada, Umi ada. Halo, Ibu Fat. Itu Ibu. Weh, ini pung ana itu kaka kacil. Dua-dua di blakang. Iya. Wih, ada tiga, barapa? Ini nih, satu. Mama e, enam. Ada barapa ini? Enam, enam. Oh, memang Ibu. Enam, enam. Wis, Ibu Heni jua jelas. Rejeki luar biasa, rejeki luar biasa. Iyo, memang jelas, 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 jelas. Memang cowo samua ka? Ka ada cewe lai? Ada cewe, ada cewe. Saya sudah cukup. Saya sudah cukup. Tiga pasang. Hah? Tiga pasang. Oh, su tiga pasang. Tiga cewe, tiga cowo. Iya. Iya. Oh, memang, memang, memang. Jelas, jelas, jelas. Rejeki samua itu mantap e. Iyo. Beta masih cari Wahda, Wahda maso, Wahda, Wahda. Halo, Wahda, ada ini, ada Wahda, mantap e. Cuma katong tiga. Pas sudah. Cuma katong tiga. Iya, ada Fat, ada Wahda, memang jelas, jelas, jelas. Adoh, pas sudah memang. Kumpul, kumpul. Iyo e. Ini malam rame, ini malam rame. Bagemana Lombok, bagemana Lombok? Kayaknya. Iyo e, Lombok bagemana Lombok? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik. Oh, alhamdulillah baik, mantap. Arlen masuk lai. Arlen dari tadi tanya itu, Wahda. Itu Arlen, Wahda su ada. Halo. Adi bongso, adi bongso, adi bongso, apa kabar, adi bongso? Mantap e. Skali-skali bagini to, biar rame. Ayo, sapa lai? Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima. Baru lima. Iyo, ada lima. Mantap, iyo. Apa kabar? Pak, ose masih di apa di sana ka? Papua. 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 Heni masih di Wara? Satu, satu. Masih di sini, masih di sini. Halo, Ayah, apa kabar, sayang? Apa kabar, sayang? Hah? Bae, sayang, bae, sayang, bae. Memang, memang, memang. Asli, asli. Oh, jangan. Mata su ilang, mata su ilang. Wah, iyo e. Dong bersaing deng Fat, bersaing e. Ini. Dolo bagini. Ilang, ilang. Oh, suara ilang-ilang. Jaringan kapa, Hen? Mama Heni apa kabar? Mama Heni apa kabar? Mama Heni. Alhamdulillah bae, alhamdulillah bae. Ibu Naken, Ibu Naken apa kabarnya? Di Liang ka? Di Liang ka? Di Liang jaringan seng bagus. Iyo. Siapa di belakang itu? Siapa di belakang itu? Apa kabar? Kaka Wawa? Apa kabar? Kuana tidor, kuana tidor. Oh, tidor. Mantap. Jelas, jelas, jelas. Yang di balakang tu banyak, yang di balakang tu banyak tu kasi dong ka. Jam 8. Jelas, jelas. Bodyguard, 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 bodyguard. Jilbab dolo e. Jilbab dolo e. Ya. Yo, ini sapa? Ade nama sapa? Itu nama sapa? Itu nama sapa? Ade nama sapa? Nama sapa? Nama Raka. Oh, Raka. Oh, iya, iya. Iya. Ini mamanya mau reuni, anaknya, mamanya mau reuni, anaknya lai manisung baiko. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi 9.30 di Ambon, 9.30 di Ambon e. Iyo, 9.30 di Ambon ini. Abis kalo katong biking siang-siang, samua sibuk to. Kalo malam kang deng keluarga ada kumpul bagini. Katong di Bali lebih enak. Di Bali jam 10. Naken itu. Kita jaringan paling tarbae. Kita jaringan paling tarbae. Iyo, seng pake data abis kapa? Kurang kapa? Iyo, bilang la, bilang la. Oh, bagitu. Ini pasukan su barapa tu? Halo, Tante Eni. Halo, Tante Eni. Pasukan su barapa? Enam, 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 enam. Enam. Pasukan su enam. Mantap. Mantap. Yo, kurang ini nih, kurang ini nih. Arlen kalah, Arlen, coba Arlen. Arlen su Arlen, Arlen su Arlen. Arlen. Wahda barapa? Su dua to? Baru dua, baru dua. Baru dua. Kedua. Naken berapa, Naken? Baru satu. Naken lai su dua. Naken berapa? Naken lai su dua. Dua. Mau menuju tiga kapa? Ibu Fat tiga, Ibu Fat tiga. Mama Nana masih mau cari laki-laki. Kalo Mama Wahda mau cari parampuang, Mama Wahda mau cari parampuang to? Bisa, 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 bisa. Armin maso, Armin, Armin. Armin masuk, Armin. Dia mo maso seng jadi, seng jadi, dia mo maso seng jadi, seng jadi. Apa? Apa? Enam. Oh, iyo. Enam orang. Weh, itu dulu Heni, weh, itu dulu Heni. Itu jadi dong seng bisa masuk. Coba kalo samua bisa maso e. Reuni. Iya, rame, iya, rame. Ini dia, Ustaz. Virtual. Ih, Armin di mana ni? Kasi masuk kamera tu, TV. Kamera diaktifkan. Jadi suara sa. Sabar, sabar, sabar. Akang kamera dobol, bro. Santai dolo, santai. Wah. Aduh. Wahda, ose dari dulu bagitu saja. Iyo, Wahda dari dulu sama, masih sama yang dulu. Ibu Heni lai, apalagi? Ibu Fat lagi, masih yang sama, Ibu Fat. Katong ini su. Masih seperti itu. Paling kalah jauh deng yang Jadi sakarang yang su jauh samua kumpul e, di Ambon, pas, Ambon, Papua, di Wara, di mana? Buru Selatan. Arlen di Buru Selatan sama Lombok. Memang. Cuma sadiki orang saja ni. Baik. Bagaimana, Harmin? Mana Arlen? Arlen ni. Kabar bagaimana? Pake Zoom boleh, Zoom. Oh, nanti, iyo, kalo pake Zoom, samua ada Zoom ka seng? Insya Allah, nanti bisa mediasi dengan lewat. Semua ada Ibu Fat itu fasilitasnya ka. Itu apalagi Bu Heni, sekarang pedagang sukses. Cuma beta bali talor ayam, beta sekolah bantu orang tua. Pak Ical, kasi maso Muslimin. Iya, nanti beta kasi maso dia di grup. Iyo, kasi maso dia. Iyo, nanti katong atur waktu e. Oke, siap, mantap. Oke, siap. Nanti katong ator waktu untuk agenda-agenda Zoom to, kapan, biar samua bisa masuk to. Iyo, iyo. Ibu Fat sekarang posisinya di mana, Ibu Fat? Ibu Fat itu Papua. Ibu Fat di Papua. Hah? Ya. Woi, jauh, jauh. Jam terbang tinggi jua. Jam terbang jauh. Iyo. Jam terbang jauh. Iyo. Kalo Ibu Wahda, di mana antua? Wahda Lombok, Mataram. Masya Allah, ya. Masya Allah, ya. Iyo. Orang hebat. Memang Wahda jualan apa itu? Akang tadampar jauh. Akang tadampar jauh. Ada jual apa? Suka. Beta pung ruang tamu sudah disulap. Ah, mantap, mantap. Biar ada aktivitas di rumah to. Iya, iya. Iya. Orang pulsa leda. Pak Arlen, suara kurang bagus e. Pak Ical. Pak Ical, ya? Maksudnya aplikasi ini suara kurang bagus. Maksudnya aplikasi ini kurang bagus dia. Iyo. Iyo. Kecuali beta kalo satu bicara, satu, tapi beta seng unmute samua ni. Oh, iyo. Sudah. Kira-kira poin malam ini yang katong bahas ini apa sih? Nanti bahas di grup WA sa. Oh, iya, nanti katong diskusi di grup WA saja. Iyo, semua masuk boleh. Keren e. Iyo. Keren e. Iyo. Nanti pake Zoom saja to. Iyo, betul. Suara jang pica kaya bagini. Bapak Len, aduh. Ben ini sapa? Ben sapa ni, Ben? Lama seng ketemu lai. Ben ini sapa, Ben? Ben? Hah? Terlalu banyak pacar. Ben sapa ni, Ben? Ben? Ibu Wahda mengajar di mana? Mengajar di sana ka? Ibu Wahda. Oh, sapa ni, Abu Hair? Oh, ini Abu Hair ka? Seng, antua seng pake masker itu seng kenal antua lai. Itu seng kenal antua lai. Iyo, Abu Hair ini. Beta lia dari muka ni. Buka masker itu supaya tau. Mana, mana kawan ni? Kaguna parle ni? Itu Abu Hair ini. Buka akang topi deng masker itu. Iyo, jang menyamar begitu. Masa dalam rumah pake masker saja. Kecuali pi pasar ka, pi MCM ka. Ayo, Arlen, sapa Abu Hair? Abu Hair ka sapa ni? Iyo. Bae-bae. Bae-bae intel e. Sadap katong nanti. Bahaya nanti. Baca doa sudah. Nah, ini namanya tamu seng diundang ini. Ustaz baca doa dolo. Tu, apa hari ini? Sudah, doa itu gampang saja. Doa makang saja. Ah, dia buka masker ini. Oh iya, kan suara seng bagus e. Iya, seng bagus to? Iyo. Kurang bagus, kurang sadap. Iyo. Kurang sadap. Beta biking aplikasi yang muda-muda. Katong juga mau, Pak Arlen juga. Malu hati lai. Kata mau salah satu di tim, coba, coba. Ada Wahda. Iya, Ibu Wahda sekarang sukses. Juga sukses. Ibu-ibu patriot ini, yang dua ni. Weh, yang pake masker, kaluar saja. Wujud kaluar. Kaluar saja. Seng, kayaknya Bapak Ical pung tetangga itu. Sapa ini yang pake masker? Iyo, penasaran ni. Ini beta ni, Abu Hair. Ya, itu Abu. Ya, itu Abu. Nah. Iyo. Nah, anggap saja dia tamang itu, seng diundang tu. Masalahnya dia pake topi deng pake masker kan. Pake topi deng pake masker ini. Tua akang sudah. Ibu Heni tadi su kaluar dari aplikasi kan? Iyo. Jaringan. Iyo, jaringan kurang bagus apa ya? Kalo mau beta. Ben ini sapa, Ben? Beta usah apa, pake room Zoom jua e? Room Zoom jua di tamang e? Iyo, nanti baru bahas di grup sa. Kapan waktunya deng akunnya pake apa to? Oh, mana-mana saja. Oh, iyo. Mana-mana saja. Sepakat bagitu to? Biar rame. Mantap. Iya, mantap. Iya. Iyo. Ini masih tes. Masih tes saja. Bos Wahda jelas, Bos. Bos Wahda. Bos Wahda. Nanti katong agenda, ternyata. Ya, biar semua di waktu ya. Ini banya yang su masuk juga ni, ada Heni, ada Umi, ada Isma. Ibu Nakel, Ibu Nakel. Sapa? Iyo. Yang mana? Dia tinggal di Liang kan? Iyo, di Liang. Oke, bagitu lai, Pak Haji. Iyo, iyo, mantap. Iyo, barang yang kurang maksimal ini. Barang yang kurang maksimal ini. Iyo, iyo, oke, mantap, mantap. Baik. Oke. Oke. Iyo, iyo, iyo. Oke, oke, salam. Isma, Isma. Isma, apa kabar? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah, sehat. Ada di mana ni? Jang bagitu masker, kas turun dolo. Aduh. Aduh. Beta baru. Bagaimana ni, parah. Memang, memang. Apa tu? Kabar bagemana tu? Ada di mana? Isma ada di Apa tu? Lancar-lancar, wah. Isma ada di mana? Hah? Ada di mana ni? Dengar, suara putus-putus. Ada di mana? Di Obi. Isma ada di mana? Di Obi. Oh, di Obi. Jauh e. Iyo. Memang. Iyo. Katong ini kumpul memang jauh-jauh samua ni, pake online bagini saja to, biar lebih asik. Kalo mo kumpul online, offline. Iya, ada. Iya, ada. Iyo. Heni ada masuk tapi balong bisa ni, harus. Heni su gabung lagi itu, cuma seng kelihatan, ada Umi juga. Mau apa? Mau apa? Apa lai? Astagfirullah. Beberapa ni bergerak. Nanti satu kali baru katong pake Zoom saja e. Lagi Zoom, lagi Zoom. Deh, minta snack dong, itu Umi. Minta snack dong, minta snack. Umi. Wahda, itu orang minta snack, Wahda. Ya, tunggu dong, ya, tunggu dong, udah belajar. Ya ampun, ya ampun. Ibu Isma, Ibu Fat, Ibu Wahda, Bapa Arlen. Bapa Arlen su kaluar. Ini Ben sapa ni, Ben? Bapa Ical. Ya, Bapa Ical. Bagaimana? Ben sapa ni, Ben? Bagemana Pak Ketua? Katong minta snack di Wahda do, sambil ngobrol to, minta snack di Wahda do. Iyo. Biar bibir seng karing. Biar bibir seng karing. Aduh. Abu Hair e. Ica ni, Umi jadi suka ka belum? Ale coba tanya sendiri. Ibu penjual, ibu penjual. Ale di mana ni sampe pake masker? Di kafe ka? Jadi pake masker, jadi pake masker. Seng, di belakang rumah, di belakang rumah saja itu. Iya. Ah, ini Heni masuk, Heni. Isma, itu ada Heni. Ada di mana? Ada di mana? Jaringan seng bagus. Jaringan seng bagus, katong kaluar masuk, kaluar masuk. Iyo. Seng dengar suara. Seng dengar suara lai. Seng dengar jua suara. Iyo, jaringan ini. Nanti katong cari aplikasi yang bagus. Zoom saja e. Install Zoom saja. Ayo pake Chrome, maso di Chrome lah, ketik Zoom. Iyo, ketik ID meeting sama password to. Seng usah pake password lai, langsung maso saja nanti. Langsung maso saja, yang penting tau ID meeting. Yang penting tau ID meeting. Kalo Zoom kan pake dia pung link saja lai to? Iyo, link bisa. Nanti beta kirim link. Iyo, nanti katorang link saja. Iyo, nanti pake beta pung akun, pake beta akun saja, akun Zoom yang bisa lewat 40 menit itu. Ya, ya. Iya, supaya agak lama. Iya, supaya agak lama. Iyo. Biar lebih seru lai. Ini ternyata cukup anam orang ini saja. Beta baru coba aplikasi ini. Orang lain. Oh, orang lain. Oh, jadi enam orang. Iyo. Kamong su maso, cuma beta mo kasi maso itu Heni. Umi su maso lai. Akang batas 10 saja, akang batas 10 orang. 100, 100, 100. Gitu, gitu. Seng, kalo yang Zoom yang bayar, ada beta akun. Nanti pake yang berbayar itu. Ada si bos kapa? Ada si bos kapa? Iya dong. Dia di mana? Dia di mana sekarang? Itu, tanya langsung di Wahda. Wahda, itu sapa? Abu Hair tanya. Tanya, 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 jauh, jauh. Di mana ada sekarang? Mana ada sekarang? Di Lombok. Di Lombok. Katong suara terdengar lucu. Kamana beta di Lombok? Kamana beta di Lombok? Ale di mana ni? Halo. Halo, Ternate. Abu Hair, ale di mana? Ternate, Ternate. Oh, Ternate. Su baku dapa sai pulsa duluan. Pasti di settingan. Seng baku dapa? Seng baku dapa? Seng baku dapa? Oh, dia ada di sana itu. Isma di Obi. Pulang dari Obi. Dari Obi. Oh, Isma di Obi tu, perusahaan. Kayaknya kalo pake apa, GSM ini dia jaringan seng stabil. Kalo wifi boleh. Pake wifi baru jadi. Boleh. Tapi di Sumbawa, Sumbawa kemarin Wahda. Oh, dia pi di Sumbawa, Wahda, Abu Hair. Sumbawa Basar ka Sumbawa Kacil? Sumbawa Besar, Sumbawa Besar. Sumbawa Barat atau Sumbawa, ya, ada Sumbawa Besar, Sumbawa Kacil, Sumbawa Barat, Sumbawa Barat. Sumbawa Barat ka, Sumbawa Barat ka. Ya, ya, di apa? Di apa? Ya, ya. Apa itu? Apa itu? Apa, apa, apa? 90 diamond, 90 diamond. Itu main game-game ka? 90, 90. 120, 120. Fat, kacil barapa? Fat, kacil barapa? Fat. Fat, kacil barapa, Fat? Fat, kacil barapa, Fat? Fat, kacil barapa? Fat, kacil barapa? Tiga. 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 Mana sekarang, Fat? Mana sekarang, Fat? Fat di mana? Fat di mana? Beta di Papua. Beta di Papua. Mama e, jauh e, mama e, jauh e. Iya, di Merauke. Iya, di Merauke. Ada minta biking e. Ada akun Zoom ka seng samua? Beta pake Zoom dolo e. Beta biking e. Dong minta pake Zoom biar banya orang. Yo. Barang iyo, banya orang mo maso itu di grup. Oke. Oke? Oke. Kasi tempo e. Ah, oke, oke, oke. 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 Oke, bye.